Misui sang de lei, anui Zeme Hills Riders ne, anai ting kedei re keleu bam zing ziegene anui initiative loi ze relief camp hangge anui date, July date 31 gene August date 10 ge changme anui relief pei ra hangge, haimena anui zat me ruage anui announce tew bam me luage, kechârang kang, kangkat kang na zai, Assam, Manipur, Nagaland gene anui kukume leine ne pei wang ai bip zene misui de lei, zaine chipau leine ze namai, kerua zai, raka kechârang kang zai, anui ze, anui dage pei wang ai be leine namai pung lu ze anui tat ku de lei. Daze, nchu nai tingnai mipui ge anui kunta 7, kunta 8 ge, Sivasagar apa sa ma anui tat chang u lei. Daze, anui gu video, ngka gene anui pung tatbe gene, chu ze, nchu nai tingnai mipui ge anui penui dage pei be leine, haimena ne, ncha ze, pie gai ra hangge, pau video ze pie de. Oh, ready da, we are ready. Tatpa ku da. Ka kenga ready tew ze la da. New Sivasagar from Haflong. We will be traveling the whole night. Anui Sivasagar tingchu sun da kunta 7 pi de sa ke chang u. Ready wa John? Sena haimena chu da da. Anui haimena pi ze bam lo. Ze bam mi chu rai da. Me rua sa ra da. Pi di da. Ma pe ra pu nu pe ni te kana. E to na ko. Cho. Haimena chu do da. Sivasagar te lu hong da ne, do da da. Yes. Haimena new video. Video update tu ta ku wa. Tu ta kam da. Chalo. Chu wang chang da ka chang he. Okay. Abdi ge huak ze. Hau. Te ron te da. Te mi ta da, self drive na. Te, thank you so much. Chalo. Okay, te mi te noi. Kam ra pho pui di lo. Chalo, chalo. De. Hello guys, anui ngka Diphu te gyu ta, Lumding gene gyu ze. Diphu gu hanam gyu ze lam i da. Mui ngka, hing chua chu lo, hing to kat ze minute 10 chang da. Cham ne, na mui a ze da, na mai ta da. Kere lei ze, ze ta ze lam i da. Na, anui ze ma ke, mena ning la le bui. Timing tare za, sedu la le bui, ne sedu anui gu timing ze. Actually Sivasagar ge donation gu campaign tu ra pe ze, I think so, kum ta sen na. Set lung ge, tek su pe ze, i lam le, ni nu du lam le da, ni kum te pe interest bu ne. Te bin dau ga, ting na, di ga, ting na ge, di ga, ko, bu ne du zim na du wang du chang. Zene, penui du chi ma, ko nang me du. Acheube kube ti ziegene nchichak, ze kamo keke ni tew nchichak, ziegene penui le ze nchu far tew da, ziegene. Ni ka tat ze lam de lei, tat chang ze, nchu ki gen ka tat lei, ne du ni, ka ga nchu, de tew bam gu, ani tat chang be. Ya, ge ni nang nchu de ni te kam, ai gu lei. Aya, nangnui nga hai, bena gu donation. Nangnui nga du di kesang da, nangnui ngia du di kesang da, pu ziegene misui sang de lei. Nangnui ngka, tat chang ze, ni pum ne, zo chang ra, ngau lu ze, hai, bena gu contribution ziegene de lei. Lei. Lei ze, nangnui gym lei, ne sa Manipur la ne bam lei. Te ze, suikat te ze bam lei. Ni Zeme gu community zi te lu ze Zeme Riders ne ka ze. Person ge re lu ze. Me gu relief camp ga rang te ze bam lei. Hei, me ze bam lei. Pi ta ze bam lei. Ang, ala, sekali glass, sungkana kapkapene. Kami kema ya. Police kena kema. Tingkai chibena. Chibena, pukile tu nam kam da. Pokora me keu ni. Ai, ina. Ba, ki pere ni. Ai, karan ra, karan ra. Ngam, ngam. Ngai su, ngam, ngam. Ngai su. Lon kre, sisi na ta so. Ten kre. Tatui ngai kare nan ting hang le. Ko tu puri sa. Ngai ji chang ko le. Cha, bola ko to la kane. Chine tung za kane. Tung to no mai ma la ya. Direct pe tu, direct pe tu. Tung to no karen da. Ini tung anang ta direct pe tu. Ati wa. Itu inai karen na tinga kule. Sa. Ni kya ma ba bu pe ri bi di zo. Ri bi di. Mo pe na mo sa. Ni kya waiting we eh. Aku itu. Ba, hai, timpi ram ni. Karim fui, pela ka. Pela ka, pela ka. Bekti lu dalai manza ne ta nam da. Muskil lo kane ke? Ke za, mama lo zoi pe di lo, bekti di lo. Bekti lu, bekti. Karen joram ni. Karen fifty nam kam la de lei. Itu pa de. Sedang ya. Ani fifty ke tat mana, lo yang fifty da. Sing ya tu nam ni le. Itu ta bisa sing bai de lei. Lai de lei, lai. Lai ga du, lai de. Te, mak da be. Kara, pa di be. Na, di de na. La, la, la. Mai tai ta chang mei. আজি নহ'ব নেকি? Sip sap. Sak mala. Hello guys, anui Sibsagar hangchang da, aige anui gu brother, brothers bone anui chu i ni receive te lu da. Anui hangchang lu ze la de lei. Ya, anui chu welcome te ze lam mi da, ni ne, anui chu du misui sang de lei. हाँ, ऐसा कर सकते हैं। जो इनका गुड्स है, गुड्स वगैरह जो कुछ भी है, वो सबको कोडिंग को दे दिया। और, Rafa team ni ne Sibsagar bam de lu za ni chu receive te zu ne da. Yes. Good morning. Myself Horup Das, chief of Happy Riders, and along Monru is here, Dipankar, the secretary, vice chairman, Anup and Pinku, my brother. Thank you so much, Rafa brothers. Yeah. So, I am a solo rider, but then I wouldn't have continued with the efforts given Happy Rider didn't give me the support. You know, wherever we go, I always make sure that we go together, and they also make sure that I tag along. From the very first day, she's with us. That's really great. From the very first day, she's with us. Thank you so much, brothers. Doing so many things. Helping Happy Riders a lot. And could you please give some directions and schedule for today? Yeah. We will be going. So right now we are going to the, first to Sapun Nagar. Sapun Nagar. Sapun Nagar nearby my place, the back side of the Sibsagar Civil Hospital. Thank you so much, Zeme Hill Riders, for coming to Sibsagar and, like, giving some relief to the people from here. So the places we have identified for you today is, like, Sapun Nagar. So where there are around 14 families which are still stranded in water. So the next place we are taking you to Luruki and Panbesa area. So we'll be covering around 25 families today with you guys. Thank you so much. Thank you so much. Hey, good morning. Good morning. Hani hang lu, ze chasa ko da. Chasa. Chasa kai. তাক কচুৰি এইবিলাক নাখায় মানে। Chasa ko na. যি পালোঁ। সেইখিনি লৈ আনিলোঁ। Hai la da. তোমাৰ আঠটামান লৈ আহিলোঁ। মই এটা দি দিছোঁ, লৈ লোৱা। মানুহ কেইটামান আছে? Ani le ze. Ani te ba kelak ngkai ni nge te ko da. Tuni bam be te sak. Tale ni du, tuni are ba, tuni ni chi kam da. Pe zene nui phai ram lei ze nzi gu, chige nui gu charang kang lei de nzi gu. Zena nui tera be ze, board kene ta gu da, he, ne gene. So, brothers, thank you, thank you. Your name is Dilip? Priyanka Panigar. Oh, Priyanka, na? Very good. খোৱা, চাহ খোৱা। Kazang ke party, refreshment te lu, ze. Discuss te te la ne mai gu, tat te wang rap ze. Naigum tu rame, naigum ze ngai pa rame. Riders gu aipau de family ibe kat lei. Wa te be lei, nige brotherhood ani build up te ze bam ze gene. Mai ge penui ne Haflong ge wang bi zai ndu, anui aigum ze penui chu receive te nang da. Zai ne. Mai, penui wang lo ge penui ne. Aigum ria, dia ne tu receive te de lei. Sui sang de lei. Hey. Rina, Saminoi. Perfect. Discussion te te la da. Tak da ni ngai pa ra mei be. Ante te te bam da. Ani gu dress. Oi ha. Riders family du. Misi be kat lei. Maya bini. Ni gum ro zang ka ni unpack te ra nang da. Dak ze. Kau ne anui te pe ra mi. Uiting. Ye tu su su. Unpack te kam alo ni te pa gu da. Lawe. Apo background ze tu se. Ye penui ne pei chi do. Te ka pei kam, le kai le me te pa gu lo. Le me te. Thank you. ধন্যবাদ দাদা। Ani ta bam da. Tara gala cha. Ana konda du la ko te. Na pi da. Yes, I am rocket pe ya bam da. Age anui gu envelope. Aza pass te mi te mo, pass te ntau lu. Pass te da. Bam bam te na jaga. Ha? Man te na, man te na. Oh. Envelope ko nga bu. Pe tu da. Ka te pe gu da. Oh, mama mo leo na. Gari te mamo. This is for that village, right? जी। हाँ, तब तो For 14 families ना? हम लोग शायद यहाँ से walk, हम लोग यहाँ से walk करके जाना पड़ेगा, वहाँ पे घुमाने का radius है तो हम लोग carry कर लेगा। गाड़ी जा नहीं सकता ना? नहीं, हम लोग Carry कर लेगा। ओ, ठीक है, ठीक है तो भाई। Envelope लेते लूँ मैं। चलो, चलो, चलो। Oh, lena ang gu bag la chu noi. Yes, yes. Tete, lu ze lena mai gu ring. Oh, it's too good, man. Adventures. Adventure na. Lego chu dan ka. Okay, chalo. Anui. Kampe kuna. Tangke party na nui chungu lu ta ko da ne. Bro, help te ko da. Bag ram la pnai te ting la ne. Anui ai kitai bam kuram cho mak ka ne. Gun deu dim ram e. He. Talak tim ram cho nui. Nga te ko da. Oh, itu board na. Okay. Ai abni board lua nang da. Bam chuk di me. Pulung gi tim ma cho nui ape ko da. Ai na ka hai di board ni. Ai ta ko da. Be discarded. Okay. But the quality which has been given by, you know, yeah, this is like very nice, very premium quality. It matters because it makes the person, the affected family, feel very valued. Yes. Okay. So thank you so much once again. It means a lot to us. Thank you. Very nice, very nice quality, very nice to comfortable. This one also. For the special one. Yes, yes, this is for a special one. I don't know who this is gonna be. This is for the kids, the parents, for the children. You can see the quality of it. চবেই যাওঁ। দৌলো, পানীটো একো নাই। অঁ। তাইক হাত তাইক। Bye bye. Bye. Okay, कुछ नहीं होगा। Okay, okay, कुछ नहीं। गिरने से गिर ही जाएगा, फिर तो तैर तैर के जाएगा। ঐ, অঁ, ঠিক আছে, দাদা। সেইটো পৰা নামি দিয়ক। অঁ, নিচে, নিচে, নিচে। এইটো নদী নহয়। এইটো বানপানী, মানে এইটো খেতি, খেতি। खेती, खेती। This is बानपानी, flood का पानी। ओ, flood पानी है ना? हाँ। ओ, नहीं, नहीं, नहीं। দাদা, নমস্কাৰ দেই, নমস্কাৰ। That house, like, four or five families are staying here. Okay. Families are staying here. Okay, माने उधर का ये लोग? हाँ, उधर का। So, मतलब वो they came. पानी घुस गया ना अंदर, पूरा रहने के लायक नहीं है, इसलिए यहाँ पे आ गए। Okay, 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 okay. अभी आपको यहाँ पे जितने भी घर हैं, not just this place, हम लोग लुरुकी भी जाएंगे। Okay. This is an example कि ऐसा dry situation में ना, कैसे लोग एक दूसरे को help करता है। या, या। तो that's the beauty of it. Ui, la bam kuram ze penui kiram da, ui, la meni. Chila, ba bam do la di ko. Apau pe, bau ze, aige hangkat ki ge, pedung kelak menge wang kam mai che. Pau ne anui aige kan ge ta te da. Pelung lu da, pelung wi nto bam te la, gu ton kia. Cho, cho, cho. Okay, okay. Long news big. Dong toi, dong toi. Anui aige ka, nzi gu da, rangkang zai ndu, ma zai ndu. Hem na pia. Apo ki ga zai na, apo ni ane bam, a bam ga ta ku da. আমি ইয়াত পাঁচটা পৰিয়াল আছোঁ। Pasta family na? Okay, okay, okay. Kelak menge. এতিয়া ইয়াত বাচ্চা কেইটা? বাচ্চা। Okay, five family na? हाँ, five family। Okay। এই ঘৰটো? হাঁ। Okay। पानी आया? हाँ, पानी यहाँ थोड़ा 5 इंच बाकी था। Okay, okay। चलिए ना। माने इसलिए पूरा सब लोग को यहाँ बुला लिया है, यहीं रुको। Okay, okay. নমস্কাৰ, মোৰ নাম দীপাংকৰ আৰু আমি from the riding community belong কৰোঁ। তো আমি বাইক চলাই বিভিন্ন জেগাত যাওঁ, তাৰ উপৰিও আমি এইবিলাক কামো কৰোঁ। So we all clubs under RUFA, Zeme Hills Rider from Haflong, they have come here, তেওঁলোকে ইয়াতে আহিছে। তেওঁলোকৰ চিফ আছে, দিকম পামে। তো তেওঁলোকে অকণমান আপোনালোকৰ কাৰণে সাহায্য লৈ আহিছে ইয়াতে। যি পাৰে তেওঁলোকৰ ফালৰ পৰা এই বস্তুটো কণ্ট্ৰিবিউট কৰি আছে। যেন আপোনালোকে কোনো একো বেয়া নাপায়, যিখিনি বস্তু দিছে, মানে, মৰমেৰে আপোনালোকে আগ্ৰহ কৰিব আৰু। सी, हम लोग बोलेगा कि ये जो हम लोग, जो दिया, सामान देगा या 2 रुपया देगा, हाँ। वो रिलीफ मत सोचो। We are giving you as a token of love. हम लोग का प्यार, है ना? इंसानियत का नाते से हम लोग ये दे रहे हैं, ये एक्सेप्ट करना। और एक्चुअली ये जो सामान है, हम लोग ने क्लब्स थ्रू से नहीं है हम लोग, क्योंकि हम लोग का राइडिंग क्लब असम, मणिपुर या नागालैंड, हम लोग जस्ट एक जेमे बोल के, जेमे एक कम्युनिटी का नाम से ये डोनेशन जैसा आया, वो हम लोग यहाँ पे आके पहुँचाया। हम लोग का क्लब्स का थ्रू से हम लोग एक दो रुपया वही दे सकता है, लेकिन भी जितना सामान है, वो हम लोग का आदमी जितना वो हमें इन लोग से डोनेट किया। तो आप लोग को ये रिलीफ मत सोचो, जस्ट हम लोग अपना ह्यूमैनिटी करके on behalf of Zeme Hills Rider and Zeme community, एक दो सौ रुपया आप लोग को हैंड ओवर किया जाएगा, ठीक है ना? ठीक है। ओके, देन अभी एक फैमिली को, एक फैमिली, head of the family आने से अच्छा होगा। পৰিয়ালবৰ্গ এজন এজন সদস্য আহিব। ये सब में ले लो, हाँ। আমি তাতে ওকে। গা ধুই আছে। Five family member na? हाँ, हाँ। ये दूसरा फैमिली के लिए मेरा हो गया। बहुत थैंक यू। इसलिए हमें वो दूसरा में जाएगा। चलो, ये तो मामा एक दूसरे में रख लो और ये एक एक। ঘৰ চাবলৈ যাব নেকি? কি অৱস্থা হৈছে চাই আহিবলৈ, চাই আহিবলৈ। Kelak sena pe to na. Kelak sa pe to na ni. Kelak sa pe to na. Kami dam pe to na. Okay. बहुत बहुत थैंक यू। धन्यवाद। আহিছিলে বাইদেউ, ভালকে থাকিব। Thank you, aunty. Thank you, ha. Ai, puni lam gene nenge guchi pe guni. आराम से। Ko lo pam de. Lena. Leon. Ki ibi ge ma ki ke ba mai ku zong. Hey, hey, hey. Hey, baba. We are done. We'll go to one of the homes and we'll see the actual condition of them. Okay. Stay still. 2000 lulu ko. Oh. Anui ngka wi la gu chang lak ti ziegene, aige hangkapeu ne wang la lei, ai anui ne samiti pe chi. Ai la. अच्छा, अच्छा। हम भूल गया है। Ai, tu chi mak me rang kang. Tala, chi ngua. Mak kuma. Ngua future le lu kam. Ai la pu pa ba, la pu pa. ओ गिरा दो, चिप को गिरा दो। अबे, एक आदमी वहाँ पे चाहिए, कैमरा मैन। कैमरा चाहिए। हम जाएगा, रुको, रुको। हम इधर जाएगा। हम लोग हाफलोंग से है ना, ये छोटा सा सामान हम लोग का जो वहाँ से लोकली दिलगुन से जमा करके दिया, और ये थोड़ा सा कैश, हाँ। Don't take it as a relief. रिलीफ मत सोचो, ये प्यार से दिया, वो भी एक्सेप्ट करना चाहिए ना। आराम से दे दो। Thank you. Thank you, thank you. Thank you. তুমি এতিয়া নাও মেলি দিয়া, আমি যাই থাকোঁ। मातरम। আপোনালোকে তালৈ যাব নি? Phone camera na pe. वंदे मातरम। Phone camera na pe la. Phone camera. Ma camera on te la su. To zong. I, elaka. Maka. Ke ma me. Ha? Ai de, ning de, chu ning gu lei koi de. Ning gu la. Ai me ra me nia ba. Ka pa la ni, bang kya wi la ta ta. কি খবর? कहाँ रखेंगे नाव? दोनों इधर रख दिया। ये पिछले में आ गया, थोड़ा आगे कर देता हूँ। สวัสดีค่ะ Boys. Boys ya? Ogon pe loi. Kai pe do. Lak da kup pe ko. Pe loi. Kumei. Gai na. Tum du bam. Tum la ka bum ka di kelo su. সেইটো দৌৰি ফুৰিছে। Ai je, hala kai chi ta di je. Husband, wife, husband, wife and children. Nui ki te wang kuram dai de. Zimna du ki du bam zit ku da. Family together. Joint family. Dui ne na kam ni da lia bam kuram na joint family. Ai kalang da kia lu na. Three families. Pie ni ma. Yes, sir. Zeme Hill Riders बोल के हम लोग का हेडक्वार्टर हाफलोंग में है, फिर भी हम लोग कवर करता है आसाम, मणिपुर एंड नागालैंड, तीन स्टेट। फिर लेकिन उसमें हम लोग जेमे कम्युनिटी, एक तो जेमे बोलता है ट्राइब्स, तो हम लोग जेमे कम्युनिटी का ऑन बिहाफ से हम लोग आगे आया। और ये जो सामान, छोटा छोटा सा सामान जो वहाँ पे हम लोग का आदमी है, इन लोगों ने गाँव गाँव से निकल के मतलब दिया। ओके, ओके। तो आप लोग प्लीज काइंडली रिसीव कीजिए, ये मत सोचो कि ये रिलीफ है। ये हम लोग प्यार से दिया, तो और हम लोग छोटा सा आप लोग को कैश देगा, तो आप लोग एक एक फैमिली आके रिसीव करना, ठीक है? ओके। ये एक फैमिली के लिए। ये दो ले। Thank you. Ze penui kelak kena kechum, kena kechum bam du ze pelu hu bi ge ki telegram ge penui ki wangchi ta di zine kelak kena kechum bam ro lu ze ge bam ku da. Zai ze anui mai tat pe bam ze hedui ne gu lei ne nai kam na. Lesu kelak kechum medai ge, heki ibi ge penui family menge suro wang heru ze bam bam de lei. Zai nang ka penui gu ai dai gum ze penui kitchen ne bam lei. Hekau na lei ze penui kai ra bam ga di ze. Kilung ne nang ku ze te. Da ze anui ziem ne mai ai kang kat kang na lesu pe ze pai ni pe ze du penui sa penui sui lei ze anui ze rai de lei. To lei. Dei. Kane anui zimna ki ramme hedui ne, ai kenung kanui mero pe be ki ramme, penui bam chilak tibe bam. Penui ki ze hedui ne, pui dibe zene bam chilak tibe ki ramme. Pe rangge anui ka pa lamui da. Ki ibi me ki, ki ibi me ki ge wang dui lu ze penui kelak chu medai menge chu bam da. এইটোতো transformer এনেকে এইটোতো? ना दादा? हाँ? ये transformer है तो? हाँ, transformer है तो जल्दी बोल, जल्दी बोल, मतलब, ओ। यहाँ पे current नहीं है। Current नहीं है अभी ना? Current नहीं तो risk है तो? इसकी है ना, पानी के नीचे। ओके, ओके, ओके। आप कौन सा language में बात करते हैं? हिंदी। हिंदी नहीं, वो जो अपना native है वो। ओ, जेमे। जेमे है। एक हम लोग नागा है ना, हाँ, हाँ। माने नागा में हम लोग कितना है? हम लोग नागा community में at least 17 to 18 tribes है, हाँ, हाँ। नागा में, ठीक है? तो हम लोग जेमे है। जेमे। हाँ। वो तो कुछ मंदिर है क्या, ना क्या? नामघर है शायद, नामघर है तो। OK. OK, मंदिर है। मंदिर रास्ता है? ये रास्ता है ना? Oh, ai zimna, Leona, ai zimna te bam pui de che. OK, OK. Ai zimna, ai zimna ki. ओ अंकल, आपका घर এইটো? ओ, OK, OK, OK। इनका घर है? ओ, इनका घर। ओ, वही है जंकी, वही है जंकी चनी। Dui ne bam chitai ko da. OK, OK. बाप रे। अच्छा, ऐसा है ना? पूरा पैर अंदर जा रहा है, देखो ना। Oh my goodness, this is the condition. Oh, oh, oh. पूरा पैर अंदर जा रहा है। That's why ना, वो पानी subside होने का जगह ही नहीं है। ए, ये तो बहुत महंगा। कर दिया, ओह। ये काम सारा नुकसान हो गया ये। Look at this. How can they live like that? Still going in. How far my leg is going in? Until my knees. Anui Zeme ram ga ranggia bei zai gum a wangchang mak lei ra anui peu Tingwang mechu hungbe di sang de lei. Anui pe dai la, lam ta tai ni. Anui wangchang lu, angka. Ah, pe ku wa. I think we give. First prize goes to. First prize goes to. We love Robin. Give me a high five first. High five. Absolutely love you on the ground. Women have come with us, okay, but your hats off. Oh, मजा आ गया। बहुत मजा आ गया। आगे भी नमस्ते। ओ, उसका wife, नहीं? नमस्ते। आप लोग इधर रह रहा है ना? घर है तो। हाँ, OK, देखा, OK। अभी अंकल ने दिखाया था। ठीक है, ठीक। बुरा लगा देख के, फिर भी क्या कर सकते हैं ना? थोड़ा सा help है हमारे तरफ से, प्यार से किया है, तो भगवान करे सब कुछ जल्दी से ठीक हो जाए। मैं तो Ga, thank you. Thank you দেই। আজি কাৰণে thank you। বহুত বহুত thank you। Ka nui, madam, हम तो दैला, हम लोग अभी कौन सा लोकेशन जा रहे हैं? अभी तो हम लोग जाएंगे लुरुकी, लेकिन लुरुकी से पहले we have to take a right. Right. लुरुकी? हाँ, लुरुकी से पहले हम लोग गौरीसागर में घुस के मेरा कार को पिक कर लेगा। गौरीसागर ना? हाँ, और वहाँ पे भी एक लोकेशन है जहाँ पे नाइन फैमिलीज हैं। Okay. So we'll just see the situation there, assess करके क्या दे सकते हैं उनको, वो भी देख लेंगे। Okay, okay. आप लोग भी देख लीजिएगा। Sure, sure. And thank you so much. आप लोग हाफलोंग से आके अपना प्रेजेंस से खुद सब चीज़ों को खुद देख के, खुद समझ के, मतलब, आप लोग आज जो स्टेप लिया ना, not just relief, the amount of love you have shown, like sister taking care of the, you know, how you pet the baby calf, and then all three of you, thank you so much. Okay, हम लोग का तरफ से भी thank you so much, क्योंकि हम लोग प्लानिंग किया था, लेकिन आप लोग नहीं होगा तो हम लोग कुछ कर नहीं पाएगा। हाँ, exactly. लेकिन आप लोग से हम लोग को इतना अच्छा से गाइड किया था, और हम लोग का साथ साथ आप लोग भी physically field work में गया था। Thank you so much. She is none other than हम लोग का NERM का 2020 से एंकर है। Oh, पूरा प्लानिंग करते हैं। Okay, ऐसे क्या? She will be rocking the stage at Sikkim. मन है, but I can't, बहुत बुरा लग रहा है। She's going back to USA by next month. If you feel bored, just call us. Absolutely. Yes, absolutely. I'm gonna Sikkim, I know this year you guys are going to rock. I know. Location kêdabe ge ni wang dai la da. Let's go. Let's go party tonight. Family of 10 or five for my family. Five family. कौन नहीं किया? Five family के लिए ना? हाँ, लेकिन 25 मेंबर्स हैं। Five family ना? 25 number of people है। फिर हम ताजा। Coming, coming, coming. Te, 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 te. Lak te ne. Ipum te di ta na, we ke cho ku rei ni, me rang ga, ga wang mi da. Anaconda sini ki? Anaconda. Amazon forest. Amazon forest. We are entering the Amazon forest. Oh yeah. Sister, hi, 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 आराम से। Let's go together to Amazon forest. Let's go, let's go. Anaconda खाया तो हम तो नहीं पहचानते किसी को। We all will be like dining with the anaconda. समझ में आता है, लेकिन भी बात करने में। Oh, so Domai, are you guys ready? We are ready. To move forward for the next destination. Luruki, we are on the way to Luruki. Luruki village. So we are heading to Luruki now. This is our second visit to Luruki, and Luruki, incidentally, is, you know, each year flood comes in and it is entirely waterlogged. You will go and see for yourself there. Okay. Incidentally, what happens is there are five families with 25 members altogether, children included. Okay. Not much of attention is provided by the concerned authorities. Okay. Yet they're, like, you know, because of the daredevils that they are, they're struggling and coming through by these boats. So we are going there now. Okay, let's go to the Anui ta da ra ge. What village? Luruki. Anui ngka ta da ra be Luruki da. Aige tingkum sang ne flood wang che. Wang le sdu zimna ke ki me ne gu kai ma ta di di le ko. Pelung gu ti, gu bi di ziegene. Gu chang mak zene mai anui, aige anui gu, anui kamram ne anui chung ngolu ze ta ko da. Aige anui gu members me lei ne tau dam la da. O ziegene kelak mengeu lamui, kelak mengeu bam ge, keching hena me total member ne ngkai mengeu. Mina ngkai mengeu zimna lamui, zai ne kelak mengeu lamui. Ba, Luruki kelo zi ze. Ngka anui chi gut ku da. Gut kai lu ze anui ne pei ra ka dai be. Chige pei ge lu ai bam da. Ai pei lu ne next anui ta dai gu. Na anui gut pem pui ra me. Pe bam ra me hei na chu tei le u lei. Kak du kechei ra. Bye. Aige anui gu ni bro ne ngolu gu ku da. Ko ai da, Anaconda village le ma. Ze be kare, English ne ngol. Assam Amazon Forest. Okay, Assam Amazon Forest. We're entering Assam Amazon Forest. Ne mane sirip छोटा space है ना। छोटा space है ना, सिर्फ एक बार। Anaconda, so be careful, guys. You should not touch the water. Oh, no, you go. Bam du kechei tang ka ni. Oh, bale. Kichu da. Lo na karam le bam lo. Dango mas. Okay. Dango mas. Dango mas. Kala mas ase. Oi. Iman bhal. Ha? Kala mas. Okay, thik ase. Bye bye, bye bye. Ratipuwa tu eku problem nai neki? Aya nala gum ram me, da gum gu me sta so. Chuna nang so peri lo cha. Ha? Adar. অলপ আগলৈ যাওকগে। Bag tu. Oi. Kemau ko me. Ni kar na hing lo hing lo. Ka nui tat chla da. Ame ngka mro te lu la ni. Ai ga ngna bote ta ko da. Ui bro, ui ni. Uf. Hello. Hello guys. Space to choto hai na bro. Kelo ki du bam mau ta kelo lia. Anui ne numai tat pa ne. Eh, ai town tai ram e, city tai ram ga penui ngai kau ki kesang da. Leus du aipau. Kelo point ram e chu da. Kelo point ram e kiki me gu chang mak bam ram e anui a mai tat ro da. Relief a pei lamui, penui donation pei lamui. Kane, alia ma pelung. Local kau zai, zina ram ne ngai ra hangge peu ru me. Chu ne dau da. Pau zene penui ne peu ru ai lu ze, aige ngai lei, ngai lei ze, anui chu rang aibe, penui ne anui gu riders kau ram ne. Personally tat ru ze peu lu, bam ram ge anui chu ne mai ngua tat ta. Ka anui git la da. Na ki ra ta ku me chi ma ka. Knak ta ta. उठाना पड़ेगा। उठाना पड़ेगा। ए, bag तो रख दो क्या? Bag रख दो। दुई गाड़ी कोई गा। Okay. Okay. Hey, lagi pati. Bolo na. Ayo sana. Problem nai. Fantastic. Ho gaya? Oi. Ho gaya? Okay, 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 ঠিক আছে, মই বৌ কথা পতাই। Ui, tu nama, ui, ni kelak ram la ni. Ki ram la ge. हम लोग अभी वियतनाम जा रहे हैं, थाईलैंड से। इतना देर नहीं लगेगा, सिर्फ 2 घंटा का रास्ता है। Hei, misui sang de lei, kedei rei ge. Kanggiabe tâtew ra ngaube ze ra hingnam lau de lei. Miram ne mi je ngai mak pelo ge. Anui ne miram je ngai ra ngaube ze dilangbe de lei. Pau ziegene anui Zeme, Assam, Manipur, Nagaland gene mi ne kangam, kangam ria. Kecharangkang du online tewbe cash pibe du misongga la da. Mifut ne kangkereu ngkai du piem lamui. Zaine pechang piem du la da. Pahai piem du la da. Zaine telung mechua penui sui ze, hereu dim ze kai lau piem du misongga la de lei. Pau ziegene anui Zeme, anui du kanggiabe, anui lungge la leibe tewlia gai ze, anui puiname aige kahereume je nga ra peipat kaime lei, ne rei ge du pei ngau makbe gene ra hingnam pei de lei. Apau ria du yang chang ka lau da. Kane anui hang chang da. Aide, anui bam mong chang da. Nang poi me, nang ke cho. They are the last party, but they are our great leader. I got a gift for you. Elephant apple. Elephant, huh? Elephant apple. Elephant apple. You cook it with pork, you cook it with fish. Really? Sacrifice te tu kam. Madam si sang la le na he. Te mi de. Okay. Tired, huh, sister? Hungry. Hungry. Zen ze kam da. Kai. Kai. Chipe chine samda mai do hungka nui mate be. Club na ki chu pe me. Club mengeu da, age, zai ne penui club mengeu ge, pe riak bam be, ze, ngkai mengeu lamui. Da ze, anui apau kelo ze, government me ne chi chang mak, relief le wang sang mak, be bam lei da. Pau ziegene anui apau ge, kecheine leu su du, anui ne pungwang be ramme pe ngki bi gai, zai ge pe ra da. Ze pau chang ane anui kelo poine kat kat ta kai lu ze anui du mai lui be tew da. Lei du lei da. Zinai Timung industry pi ne te be lui da. Cha du sa kai mere da. Wang lu ze ai ga anui kang mene sa piak kat. Ting na seu a sa ta ze ting cho seu du anui tew mak la re da. Lu so pau tew ai lu be chang ne. Chi da. Yes. Ai da kelo meram da ni. Le la. Le bang ko da. Mau ga ma. Kelo. Ja, kelo repeat de le. Kelo secretary mo. Kelo pau rung, kelo bam pau rung ta da. Bam bam. Mo ngai le, bi bi le. Tan to le su bam de ga de le. Ai bo. Pau kelo, pau kelo le mana. Kelo de. Pau kelo mata he. Ja, nui ki condition ja pi da. Ai da mene. Nui ki situation as. Pian jelo. Ming yak sang de lei. Bam lei na pelak, pelak do ne pe ko de lei. Mi pui ko cha. Mi pui na. Okay. Her husband passed away 2-3 days prior to the floods. So the ritual which we do, no? Yeah. She's yet unable to do it because of the floods. Okay, okay. Yeah. That's very sad. Kena, kena pe he. Dumna, dumna kala ke pe sui de. Okay. Dumna pe lu, chang na poi nam cha, ui ka chibra me na poi nam cha pe lu pe le. Ji chu da, hai ra ma. Kam, lo na, san ka nga, sa pe da. आप लोग ना, वही, वही आप लोग का सब मेंबर को बुलाना चाहिए। ओ, है। तुम तो चुप्पे कम है, बिल्कुल। Ni ji lo. Ni ji do. আছে তিনি চাৰিজন। তো সিহঁতে আমি ইয়াত দিম আৰু ফাইভটো হ'ব, ফাইভটো। आगे 5 मिनट, हाँ, पूरा इधर में 5 मिनट आ रहा है। Back, ओए, लो ना, वही back ते लो। हाँ। আইতা, আকৌ আহিলো। डेटा है ना, डेटा को लेते हैं। हाँ, ये सब पाए, हाँ, ये सब। दो है, आधा दे, एक बंडल किन छोड़ दो, अकेला क्यों ले रखा? हम लोग एक राइडर्स क्लब है, Zeme Hills Riders बोल के। तो actually हम लोग का राइडर्स जो हेडक्वार्टर है हाफलोंग में है, फिर भी हम लोग आसाम, मणिपुर and नागालैंड, जो जेमे कम्युनिटी जहाँ में हैबिटेंट है, उसमें हम लोग कवर करा। तो यहाँ पे आज मैं कुछ कुछ सामान है कि यहाँ पे असम का वो हालात सुन के इन लोग ने दिया, मतलब, सामान तो, ठीक है? इसलिए हम लोग राइडर्स क्लब ने सोचा कि आप लोग को जाके जगह में पहुँचा दो। तो special thanks goes to this, our Happy Riders। इन लोग का बिना हम लोग यहाँ पहुँच नहीं पाता। इन लोग से बहुत हेल्प करा। और हम लोग का यहाँ पे सिस्टर मोनरो, अगर इन लोग नहीं होता तो हम लोग आज आप लोग को मिलना चाहता हूँ, फिर भी पहुँच नहीं पाता। हाँ, लेकिन भी इन लोग से हेल्प किया, हम लोग को यहाँ तक लेके आया। और आप लोग का हालत देख के दिल बहुत भारी हो रहा है मेरा, very heavy heart, but still then don't worry, जितना सकेगा हम लोग भी हेल्प करने को ट्राई करेगा। और हम लोग का ब्रदर्स, हैप्पी राइडर्स को भी हम लोग कॉन्टैक्ट में रहेगा, अगर कुछ प्रॉब्लम है तो इन लोग को भी, हाँ, हाँ, सुकाफा, हाँ, and our Sukafa Riders, इन लोग को भी बहुत, क्योंकि हम लोग एक दूसरे को पहली बार देखा हूँ, फिर भी we are already bond, हम लोग का बॉन्डिंग है, मतलब, through राइडिंग्स, जो बाइक राइड करता है, मोटरसाइकिल राइड करता है, उसका वजह से हम लोग एक इकट्ठा हो पाया इसमें, ना? तो specially thanks to Sukafa Riders and Happy Riders and Sister Monroe for their guide। हम लोग को गाइड करा, इसलिए तो आप लोग का जगह हम पहुँचने पाए। नहीं उनसे शिवसागर टाउन से हम लोग फिर चला जाता है। लेकिन भी वो लोग से हम लोग को यहाँ तक पहुँचाए, बहुत खुशी देता है वो लोग को भी। और हम लोग एक फैमिली मेंबर में एक को बुला के कुछ कपड़ा है, कुछ सामान है, और हम लोग का तरफ से, जेमी कम्युनिटी का तरफ से, on behalf of Zeme community and Zeme Hills Rider, हम लोग छोटा सा कैश आप लोग को हैंड ओवर करना चाहेंगे। ठीक है? तो एक एक करके आ जाना एक फैमिली से। हाँ। বেলেগক নিদিয়ে মানে, আমাক যোনে যোনে কণ্ট্ৰিবিউট কৰিছে তেওঁলোকেও গম পাব লাগিব। पाँच फैमिली में पाँच जना। Okay, thank you. हाँ। মাক নাই। ओके, ओ कौन गया? মানে কাম গৈছে। OK, तो छोटा छोटा बच्चा यहाँ पे आ जाओ, आप लोग के लिए कुछ सामान है। काम है लड़की, बड़ा ये वाला अच्छा रहेगा, थोड़ा कंफर्टेबल रहेगा। आप लोग का पैंट होगा क्या ना? मेरा साइज का पैंट होगा क्या? हमको भी एक दे दीजिए। দা হেলো দা এই দিদা OK, OK। तो सिस्टर, हम लोग अभी कहाँ पे जा रहे हैं? सो यहाँ से ये जो एरिया है ना, ये आपका पानबेसा में, this is one part of Panbesa। मैंने तो पहले ही बताया था कि over the year यहाँ पे आपका वाटर लॉग रहता ही है। अभी हम लोग सेंट्रल पानबेसा में जाएंगे। वहाँ पे काफी सारी जगहें हैं, जैसे कि लोरापुटा गांव, फिर अजान पीर एरिया, तो वहाँ पे भी पानी अभी सूखा है, लेकिन सिचुएशन अभी भी काफी खराब है, जो आप खुद जाके अभी देखेंगे। Okay, sure, sure. Okay. ওই, এখনো কোনে, কোনে? তো চলে যাও। আছে যেন মোৰ জুনৰ পোহৰত তৰা সিপাৰৰ, আছে যেন মোৰ প্ৰাণ। ओ आकाश, तू ही तो जाने, ओ धरती, तू ही तो जाने, पहाड़ों में, नदी में बसा है मेरा। গানটো মজা লাগিছিলে। দাদাটো ছিংগাৰ আছে মানে। Dei pere lungbe. Chamcham di dei sui. ये क्या है रे, रस्सी तो? কালি পুৱা। Chalo, Zeme. Oh, perfect fit। आपके लिए सिंड्रेला। Wash करो, अच्छा। पहन लो। Aige. Ui, la plung me ki sia kam di zikne. Aige penui ze. Tu ze bam de lei. Hey. Aige. Bam de lei. Na kerang kam pi ben da kya? So abhi kya? ये अभी हम लोग आए हैं धुपागुड़िया गांव में। ये पानबेसा गांव में है ये। OK। और यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे चार फैमिलीज है। वैसे तो काफी सारा फैमिलीज है, but we identified four families, OK। जिनको कपड़ों का जरूरत था और साथ में थोड़ा सा फाइनेंशियल असिस्टेंस। OK, OK। तो यहाँ पे आप लोग चार फैमिलीज के लिए अभी वो करेंगे। ओके। And the remaining part जो रह जाएगा, वो हम लोग सेकंड फेज में, जब हम लोग का दूसरा टीम भी आएगा ना, तो ये अंदर में हम लोग जब नाव लेके घुसेगा, ओके, तब वहाँ पे हम लोग डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। ओके। यहाँ पे सिर्फ चार फैमिलीज के लिए। Four family ना? जी, जी। Hai ge kalak matai ge pe da. Achelu ge pe kam lak pe da. Achei rundi ko, hai. Da ni ne ta ze nji da ra, dei di ne puni ta da ga. Chi puni ta ne che pe kam. Ye ru zu di ma mo dai. হয়, আমাৰ হয় লাচিত নিচিনা ঘৰে চাৰি ঘৰ দিলা, বাকীবোৰ আহি আছে, বাকীবোৰ, অঁ, এই বৰ্তমান। जेमे हिल राइडर्स बोलते हैं, ठीक है? तो हम लोग ने कवर करा आसाम, मणिपुर and नागालैंड, थ्री स्टेट में जितना हम लोग का जेमे कम्युनिटी जहाँ में है, वो हम लोग कवर करते हैं। तो इस डोनेशन, मत सोचो कि ये रिलीफ है, ये छोटा सा, मतलब, केयर हम लोग का कम्युनिटी, जेमे कम्युनिटी से आपको मिला है। तो इन लोग ने जो सामान डोनेशन में आया, वो आप लोग को पहुंचाने के लिए हम लोग से इनिशिएटिव लिया, जेमे हिल राइडर्स एक क्लब से, ठीक है? तो हम लोग चार फैमिली के लिए थोड़ा ये सामान, कपड़ा सामान और थोड़ा सा कैश हम लोग हैंड ओवर करना चाहते हैं। तो एक एक करके एक और शेयर करें, ठीक है? ये 1000, 1000। আগবাঢ়ি যাওক, ধন্যবাদ দিব। Thank you. हम लोग हाफलोंग से आया, दिमा हासाओ, असम से। तो आप लोग को ये हम लोग का जेमे ट्राइब एक कम्युनिटी है, तो आप लोग के लिए ये प्यार थोड़ा सा सामान लेके, ठीक है ना? আশীৰ্বাদ এটা দি দিয়ক, আশীৰ্বাদ এটা দি দিয়ক। অঁ, হ'ব দেই। Thank you. Ai de, हम गाड़ी है ना? Yes. To have tea. They want us to have tea. Yes. Ka ne, ka nui, namai gu donation la ne. Anui kap kam mai lu da, mai gu video dau da. Ai am anji kam mai lu da. Ko ne. Pei ja conclusion ge anui gu main point ne, anui gu guide point ne ra da. Pei, ai ra pei gu lo. थोड़ा बता देना about today ना, जो भी किया था। ये ना हम एक बार अच्छा से फिर से नाम को देख लेगा। ओके। It's Zeme Hill Riders. Zeme Hill Riders. Yeah. So, for the concluding part, Okay, yeah, so, लेना, लेना। So for both of us, yeah. So for both of us, this is the 22nd day, no, no? 22nd day on ground zero. Okay. And there are a lot of things which we witness in all these days, some good, some not that great. But then what makes us so happy is that the constant support we have got from the motorcycling community. And here today at this point, we are in Panbesa area, and I am truly obliged and thankful to Zeme Hill Riders Motorcycle Club and the Zeme community of Haflong. They have extended such love and support for all of us. We feel honored and एकदम दिल से, Kruptang, thank you. Boycom, come again. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you so much. Yes, misui kesang da, namai anui ne video teleu aibe, ze anui ne kechei ne leu sudu, anui Zeme zi tei lu ze anui mai ta tui da, zinai tat chu be gene chu ze, zinai mui anui ta screen ne tat chu da, namai ta snap pi te sek ke wangchang da, ze anui tew ra ta lei ne anui tew keu da, namai ge, tat chang mak bam ramme tat chang ai ze, zai nang keu ze anui Rofa under ge bamme, anui gu club, Jingkoko club, eh? Happy Riders. Happy Riders. Sukafa. Sukafa. Na, pa solo da la. Ai anui gu mema solo rider ko da. Ji chu le, Benji. Monroe. Monroe mem. He. Za penui ne anui chu collaborate tew ze, ze penui ne anui chu guide tew ze. A to Z sacrifice tew ze. Ta chang mak bro me piram du pin ze. Ai gu mria anui ga sacrifice tew da. Ko zina on behalf of Zeme Hill Riders. And ना आप लोग को भी धन्यवाद देता है। Thank you so much. May God, may the good Lord bless you. Ah, thank you. वही हम लोग बोलना चाहता है। Yes. Apau lui gum ze, anui ne namai ta kechei ne lus tu Zeme zi tei lu ze anui tew ai de lei. Ai ze anui tewbe plan ma ne anui Zeme. Sui ke lung ket zi gene. Zai, keu ne ketu be pei dai ze. Kecharangkang mi fit fit gene pei gai me, Assam, Manipur, Nagaland gene. Zai. Paini. Yes. Paini he. Kelung muchu. Pichuk kechangbe mi fit gene anui Zeme. Pei me leine chu. Anui sui de lei ze Zeme Hill Riders lam ne rangai de lei, rangai de lei zai nangnui peibe leine anui bala kam gai ne lei be rangai da. Yes, apau gene anui gu video mai a lui de lei. Thank you so much. Thank you.